Dydh da, syrra, dydh da. Pyth yw dha venym? Pyth yw pyth? Wel, neb kas, neb kas. Pyth a vynn'ta prena? Y'n diwotti ma, prena. An diwotti ma, an diwotti ma. Ev yw onan anedha, Bronagh. Martesen, nyns yw skwyt. Ro dhymm an gwin arbennik, Bronagh. Gwin arbennik. Hemm a vydh da, hemm a vydh da ragos. Ew! Hemm a vydh da. Gwin arbennik. An gwella. Ha gwrys yn Kernow ynwedh, Gwinlann Lyskerrys. Henna ragos. Roy e dhymm. Come on, yeah. Yeah, 25 peuns. Oh. Rag an fordh. 25 peuns rag an fordh. Re ger. Wel, na, bargen. Nag yw, nag yw. Bargen da. Bargen da, syrra. Bargen da. Wel, roy e dhymm. Gwra assaya banna. Banna. Gwra assaya. Oh, yeghes da, syrra. Wel, wel, wel. Gwelewgh hwi oll, my a wra klappya Kernewek ewn. Yeghes da, syrra. Wel, oll Kernow. Well, good. Bargen jowl, sos. Sorry, sorry, for it. Yes, yes, yes. Yes. Come on. Yma goos war y dro. Yma res gwruthyl neppyth. Eus plaster? Plaster. Ny vynnav vy goos war an leurlen na. Yeah. Right. Yeah. Yeah, fuck, yeah.